ለትና ምን አርእስ አኽባር ዲብ ተፋሲሉ። ሰፊር ዑስማን መሐመድ ዑመር ልከት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ናይ ዶሉ ርኢስ ጅምሁርየት ምስር አሰይድ ዓድሊ መንሱር አብጽሐ። ለልከት ዲብ አደቀቦት ዕላቀት ክለ ለደውለት ዲብ ከስስ ናይ መንጠቀትነ ወዐለም ቀድያት ለረከዘት ክምሰልተ ምን ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ አልቃሂራ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ዲባ ናይ ሰለሞት ወመናሰበት ሰፊር ዑስማን መሐመድ ዑመር ወወዚር ኻርጅየት ምስር አሰይድ ነቢል ፈህሚ ዲብ አደቀቦት ዕላቀት ሽርከት ወመዓወነት ኤሪትርያ ወምስር ሀድገው። ዲባ ልቃእ ወዚር ኻርጅየት ምስር አሰይድ ነቢል ፈህሚ አህምየት አደቀቦት ዕላቀት ኤሪትርያ ወዐዱ ዲብ ናይ መንጠቀት ፈኢደት እንደ አሸረ፣ ዲብለ ወርሕ ጎና ዲብ እጅትማዕ ምጅልስ ዓም መነዘመት ምጅልስ ቅራን እግል ሻርክ ዲብ ኒውዮርክ ዲባ ገይስ እቱ ወክድ፣ ምስል ወዚር ኻርጅየት ኤሪትርያ አሰይድ ዑስማን ሳልሕ እንደ አመሕበረ፣ እፋይሕ እግል ህደግ በርናመጅ ክምሰል ቡ ሻርሐ። እብ ዓግም ዐሊ ግድር ልትዓመር ለህለ መሽሩዕ ሐርስ ሰነይ ዐሊ ግድር ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ባጽሐ፣ ዲብለ መሽሩዕ ለሻቁ ሐረስቶት ሐበረው። ህቶም ዲበ ሐብሬሆም፣ ዲብለ መሽሩዕ ገብእ ለጸንሐ እትሳናይ ብንየት ተሕትየት ናይ ዐመሮት መቅደረት ለመሽሩዕ ክምሰል ዐበ እንደ አሸረው፣ ዮም ዓመት ለትዘረአ እክል ወብዕድ ጅንስ ዘርእ ዲብ ደማን ለባ ደረጀት ክምሰል ሀለ ሻርሐው። አሰይደ ገነት ተስፋልደት ወአሰይድ ሰዐድዲን እብራሂም እንደ አደገት ለመጸት ዝላም ሰኒ ሰበት አትላሌት ዘርኦም ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ባጽሐ እንደ አሸረው፣ ዲብ ምግብላ መሽሩዕ ሽቁይ ለህለ ከዛን ወእሳናይ ለገብአ ዲቡ ዓግም ዝያድ ክምሰል አትናየተዮም አፍሀመው። ሐረስታይ መሕሙድ መሐመድ ሓምድ እብ ጀህቱ፣ ስካን ሜልከት ምን ሬም ሌጠ ለእሙሩ ለዐለው መሽሩዕ ሐርስ እግል ልግብኦ ምን ቀድረው ፋርሓም ክምሰልቶም እንደ ሻርሐው፣ ፈድላ ወደው ጅህድ ወሰኒ ትተለል ህሌት ዝላም ዲብ ሰኤት ልትህብ ደረጀት ክምሰል ሀላ፣ ወእግል ዝያድ ፍገሪት እግል ልክደሞ ክምሰልቶም ዋድሐ። መማቅርሓ ሽቅል መሽሩዕ ሐርስ ሰነይ ዐሊ ግድር አሰይድ የማነ ገብረትንሳኤ፣ ምን ሰነት 2009 እንደ አንበተ ገብእ ለጸንሐ ሽቅል፣ ለመሽሩዕ አሳናይ ብንየት ተሕትየት ክምሰል ገብአቱ ወናይ ነዞመት ተቅይር ክምሰል ገብአ እንደ ሐበረ፣ ስካን ሰነይ ዐሊ ግድር፣ ሰቲሞ፣ ተለተ ዐሸር፣ ወንጀሓይ፣ መትነፋዕት ለመሽሩዕ ገብአም ክምሰል ህለው ሐበረ። አሰይድ የማነ እንደ አትለ፣ ዲብላ ናይ ዮም ዓመት ከረም 2600 ሄክታር ክምሰል ተሐረሰ፣ ዲበ ዐበ ክፋሉ ለትዘረአ ማሼላ ወስምስም ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ባጽሐ እንደ አሸረ፣ እስክ ለአተ ሐረስቶት መታበዐቶም ወመራዐያቶም እግል ለአተላሉ አትፋቀደ። እብ ሰበብ ኢራትዕ አግቡይ መትነፋዕ በዴ ለሀለ ማይ ዲብ ወጀዶት ማይ መሻክል ሰብብ ሰበት ሀለ፣ ለከስሳ ጀህት መራቀበት እግል ቲደ ዲቡ ስካን መዲነት አስመረ ትፋቀደው። አሰይድ ተወልደ ገብረአብ ወሲስተር ለምለም ገብረወልድ ዲበ ሀቦ ረአይ፣ ሸዐብ ለእብ ቅስም ማይ ረክቡ ለሀለ ክዳማት ማይ ሲቶ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ ቡ ወለሕፈዙ እንደ ትፋነው፣ ለልትነፈዑ ቡ ማይ ርሱሕ ሕኔት ዲብ ከደን ልትከዐ እግል ምስተረሓት እግል ልትነፈዑ ቡ ክምሰል ወጅብ አፍሀመው። ዲበ ሐልፈት ታሪክ መዲነት አስመረ፣ ዶር ዐሳክር በለድየት ዲብ መታብዐት እምበል ገበል ለልትከዕ ማይ ወመራቀበት ነዳፈት ድዋር ዐቢ ክምሰል ዐለ ለአሸረያ ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ዕዳጋ ሐሙስ ወምን ስካን እዳረት ደዋይሕ አባሻውል አሰይዳ ግደይ ጋይም፣ ላሊ ለነደኡ ማይ ማሱራት ፍቱሕ እንደ ጸንሐ፣ ማይ አስክ ከደን ዲብ ልውሕዝ ወድዋር ዲብ ለአኬ ልትርኤ ሰበት ሀለ፣ ቅስም ማይ እቅሊም ምግብ እህትማም እግል ለህቡ አትፋቀደየ። ዲብ መራክዝ ተውዚዕ ማይ ቦጣት ማይ ተመናይ ወኪል ቦጣት ውዛረት ድፋዕ አሰይድ እዮብ አብርሃም ዲበ ሀበዩ ረአይ፣ እግዳ ተአምርተ ተድቢር ማይ እግል ልግበእ ለቡ ቅስም ማይ እቅሊም ምግብ ዲብ እንቱ፣ ዲብ መራክዝ ተውዚዕ ማይ ቦጣት ማይ ተመናይ ማይ እንደ ትከዐ ዲብ ዘሬ ልትረኤ ክምሰል ሀለ እንደ ሐበረ፣ ለቅስም መሰል ሰኔት እግል ልግበእ ወማይ ግምሽ እግል ኢልትከዔ እግል ልክደም ፋነ። በዐል መአሰሰት ሕጽበ መካይን ሙለር አሰይድ ሙሉጌታ ኪዳነ ህዬ፣ እብ ኸጥ ለረከብንሁ ማይ ጽሩይ ሕኔት በዴ፣ እብ ስርኖ ወስካ ለትነፈዕከ ቡ ማይ እብ ሐዲስ እንደ ሰፌከ መትነፈዕ ምህም ክምሰልቱ ወዲብ ተድቢር ማይ ዶር ዐቢ ክምሰልቱ ወደሐ። ግምሽ ለበደ ማይ እግል ኢለህሌ መታብዐት ወምስዳር ሻፍገት እግል ትትነሰእ ክምሰል ለትሐዜ፣ ዲብ እለ ህዬ ሸዐብ እብ ፈዛዐት እግል ልሻርክ ክምሰል ቡ ውዛረት አርድ ማይ ወድዋር ክምሰል አትፋቀደት ልትአመር። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ ለነዘመዩ ሐለት በቅዐት ደራሰ እግል ቃየሞት ለሰዴ፣ ናይለ ለአደርሶ ተእሂል እግል 70 ሙደርሲን ዲብ ቅዓት መድረሰት ሕጁባም አብርሃ ባህታ ወባሕቲ መስከረም ተህየበ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ መስኡል ስታት ወተእሂል መምህር ባላይ ሀብተጋብር፣ ለተእሂል እበ ከስስ ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ክእነ ለመስል ተእሂል እግል ልትሀየብ ድራሰት ፍንቲት ገብእ ክምሰል ዐለት እንደ አሸረ፣ ዲብ ስስ መድረሰት ጀርቤ እንደ ገብአት ዕውትት ክምሰል ዐለት እንደ ሐበረ፣ ለተእሂል ምን 20 እስክ 30 ሰነት ተጃርብ ለቦም ሙደርሲን፣ ሙሽርፊን ወሙደራእ ልትሀየብ ክምሰል ዐለ ዋድሐ። ለተእሂል ለሀበ ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡል ውሕደት ተቅይም መምህር ዳዊት አብርሀም፣ እስክ እለ እብ ደረጀት ወጠን 300 እብ ደረጀት ደራሰ ህዬ 70 ሙደርሲን እግል ልድረሶ በክት ክምሰል ረክበው እንደ አሸረ፣ ለደርሰው ለከስበው እምር ዲብ ሙደርሲን ብዕዳም እግል ለሓልፉ ወዲብ ቀየሞት ደራሰ ዶር እግል ለዓቡ እንደ ትፋነ፣ ለተእሂል ዲበ መጽእ ወክድ እግል ልተላለ ክምሰልቱ አፍሀመ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ አሰይዳ ሐሊማ መሐመድ ህዬ፣ ክእነ ለመስል ተእሂል እግል ሙደርሲን ደረሰሆም እብ ዋጅብ እግል ልቀይሞ ፈሀሞም ለለዓበ ክምሰልቱ እንደ ዋድሐት፣ ለደርሰው እምሮም ዲብ ብዕዳም ሙደርሲን እብ ሸክል ተእሂል እግል ለሓልፎ ሰኤት ክምሰልባ ሸርሐት። ምነ ደርሰው መምህር ቢንያም በይን ወሙሽርፈት ሳባ ተወልዴ፣ እግል ኤሪና ዲብ ሀበው ሐብሬ፣ ለተሄበዮም ተእሂል ወቅት ለጠልቡ ወሰድያይ ክምሰልቱ እንደ አሸረው፣ ክእነ ለመስል ተእሂል እግል ደራሰ ወሙደርሲን ለነፍዕ ክምሰልቱ እንደ ዋድሐው፣ ለተእሂል እግል ብዕዳም ሙደርሲን እግል ልትሀየብ አትፋቀደው። ፖሊስ ምስል ለትፈናተው ሰብ ሽርከት ዲብ ልትዓወን ወድዩ ለህለ፣ ዲብ ቃኑን ለረከዘ መሓደረት ፈሃም ሸዓብ ዲብ ቃኑን እግል ልዕቤ ወምልክየት ቃኑን እግል ትትሐሸም እተ ክምሰልሁ ጀራይም ወዐገብ እግል ልንቀስ ለሰደ ሰበት ቱ፣ እግል ልተላለ ስካን ምዴርየት ጎኘ ምስል ፖሊስ ዲበ ወደው ልቃእ ሸርሐው። ለስካን መብዝሑ ለጀረ ጀራይም ወዐገብ እብ ሰበብ ኢፈሃም ቃኑን ሰበት ቱ፣ ፋዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ መጃል እግል ተዕቤ ክምሰል ወጅብ እንደ አሸረው፣ ፖሊስ ለወድዩ ተዕብያት ወመሓደራት አተላላይ እግል ለህለ እግሉ ትፋነው። ቃእድ መርከዝ ፖሊስ ባረንቱ ሜጀር መልአከ ገብረ ማርያም ዲብ ሀበየ ተውዲሕ፣ ለበዝሖ ጀራይም ለወዱ ሸባባት ክምሰልቶም እንደ ሐበረ፣ ፈሃም ሸባባት እንደ ዐበ፣ ምን ጀራይም ወዐገብ እግል ልድሓኖ ዶር ሙጅተማዕ እግል ልዕቤ ምህም ክምሰልቱ ዋድሐ። መስኡል በሐስ ጀራይም ኮርፖራል ብጹእ አምላክ ዐንደብርሃን እብ ጀህቱ፣ ዲብ ረአስለ ፖሊስ ለገብእ ጅህድ፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ለህለያ መሓክም ደገጊት ዶረን እግል ልቀድማ ትፋቀደ። ሙሽተረከት ደንጎበ፣ እብ ሰበብ ኢፈሃም ለጀረ ጀራይም ወዐገብ እብ መሓደራት ወተዕብያት እግል ልትሀወን ክምሰል ቀድር እንደ ተአመረ፣ ዲብ ሸነኮቱ ዶሮም እግል ልቀድሞ ክምሰልቶም አከደው። ማለ ሰንበት ዐባይ 15 ሴፕተምበር ዲበ አንበተት ዙር ብሪጣንያ፣ ኤሪትሪን መትባድረት ፈሪቅ ግብለት አፍሪቅያ ላቱ MTN ሜሮን ርእሶም ወፍረቃልሲ ደበሳይ እግል ሰርገል ፈሪቆም ዲብ ሽቁል ትሩድ ክምሰል ወዐለው ትሻርሐ። ዲብ መሳፈት ዝያድ 100 ኪሎ ሜትር ለገልበበት አወላይት መርሐለት ዙር ብሪጣንያ መትባድራይ ኢጣልያ ኮልዶሌ ቪቪያኒ አወላይ ፈግር ዲብ ህለ፣ እብ ኤሪትሪን መትባድረት ልሰደ ለወዐለ ወድ ጀርመን ጄራልድ ሲዮልክ ሳልሳይ እንደ ፋግራ ብድረሁ አትማማ። እግል እሊ ወድ ጀርመን ላቱ መትባድራይ እግል ለዐውቶ ሽቅል ትሩድ ምነ ተህየበዮም ኤሪትሪን መትባድረት ሜሮን ርእሶም ምን አወላይ ለፋግራ ቪቪያኒ እብ 1 ደቂቀት ወ31 ሳንየት እንደ አደገ ናይ 80 ደረጀት ጣብጥ ዲብ ህለ፣ ፍረቃልሲ ደበሳይ ህዬ እብ 1 ደቂቀት ወ56 ሳንየት ናይ 90 ደረጀት ክምሰል ፈግረ ትአመረ። ዮም ዓመት ምስል ፈሪቅ ፕሮኮንቲኔንታል ለትሓበረ ናዲ MTN፣ ዲብ እሊ እድንያይ ማሕበር ብድረ ዐጀላት ናይ 2.1 ደረጀት ለቡ ዲብ ገብእ፣ ዲብ ብሪጣንያ ለዐበ ብድረ ዐጀላት ላቱ ዙር ብሪጣንያ እግል ሰልፍ ኢነት እንደ ሻረከ አወላይ እግል ልፍገር ምን ቀድረ ሰጅለ ለሀልዓቦት ለትወድሕ ክምሰልቱ ልትሸረሕ። ኤረትርዪን መትባድረት እሊ ናዲ ዲብ ለትፈናተ ብድረታት ዐውቴ ዲብ ሰጅሎ ወለትሐመድ ባቅዓት ዲብ ለርኡ ዲብ ወቀሎት ፈሪቅ ዶርሰን ቀድሞ ክምሰል ህለው ወዲብ አወላይት መርሐለት ዱር ብሪጣንያ ጄራልድ ሲዮልክ ለአርአዋ ትልህያ ለለእክድ ቱ። ዲበ እግል ዐስራይ ኢነቱ ገብእ ለህለ ዙር ብሪጣንያ ክም ከረ ዲብ ዙር ፍራንሰ 2013 ለተዐወተ ክሪስቶፈር ፍሩም፣ ናይሮ ኩንታና፣ ማርክ ካቫንዲሽ ወብዕዳም ምስል ፈሪቅ ዐባይ እንደ ገብአው ሻርኮ ህለው። ኤረትርዪን መትባድረት ሜሮን ርእሶም ወፍረቃልሲ ደበሳይ ዲበ ሐቆ ሳምን ዲብ መዲነት ፍሎረንስ ኢጣልያ ለገብእ ሻምፕዮን ብድረ ዐጀላት ዐለም አንፋር ፈሪቅ ኤረትርያ ምን 23 ሰነት ወለዓል እንደ ገብአው ሕሩያም ሰበት ህለው፣ ዙር ብሪጣንያ ተጃርብ ዐቢ እግል ትግበእ እግሎም ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ሰማን መርሐለት ለትከምክም ዙር ብሪጣንያ ዮም 186 ኪሎ ሜትር ለትገልበበት ካልአይት መርሐለት አተላሌት።